A kelhou ki sü hieko mia dia, derei mia puo ro Japan teiki bomb bu puo pekhrie te, thepfuyo puo ro. Sie hieko thenu se sü, a nei, hieko seko sü, kidi u krü ze themia bo ra, u krü ze bo ra. Di situo di hieko nhicu ki si vor di hieko, nei hienie u krü ze themia bo tsü, ketsa ki vo di ga da di, tsiedo rei a puo ba mota rei hienie, dze so rükra di a nu mezhie la baya. A puo ze ke, hienie kekicü sia mo hienie sü keze se tuo di, keze vo ketsa ki ga da di, hienie ga da tsura, khelie cu ki zo rei, thenupfümia pete za tsüchü, sukhrinie ki zo rei pete za kecüchü di thenupfüko, sukhrinie ki zo rei khelie cu ki zo rei hai cha ra. Nie la kethegu thora uko, ketsa ga ra süda tsura u pete tsü di kita di mia bu, süu sü hienie pu tuotuoya. Di nei hienie sü si di u krü themia di u nhicu ki sü si tuo di, a mho puo si tuo a mo ha si morei. A sü a mho geinu tephe tsa puo i zo puo nu cu si tuo a tsa. U tephe süu sü vi ziwa di, u thekhre di puo nu puo sü thekhre ke si tuo a le. Süsü hai di a mho tuo tsü kediu vor a ki vor di si. Tephe tsa sü tsü puo nu cu mu, tepheko za ca di puo nu thekhre ba, puo yo puo ba si di a sünu ro hou tuo a le, nie di a si tuo a le. Si ba ro bo ro, u kehou nu volie ra tsü sü, hau khrü mo ha, a si tuo ho. Tephe bou sü, Baptist rei, Revival rei, puo bo puo sü puo te mu. Derei tephe zawa di thela kesa ba tsü sü, Revival kesa ba kecü khrünhie, a kele ki si di, a bo tsünu kehoulieta a nei se tuo a ho. U kehou nu lerlie di u neilie, u neilie tsü sü, Revival kecü sü, Ruopfü u ki vor tsü sü, u nei thor ba di puoko moya zo le. U nei thor zo le. Sütsa situo tsü sü u nei situo di cu rükhro ra nu dzülu pfü ho. Uko sü kehou nu sü, teicie do phira, ketha ki chü ha puo tha di, tsü puo he ha di khie nu kehouya. Keriepfü vi se ba ro. Keriepfü vi se mu sümho tuo nu sü, a puo tsa zie lhou ki ba. Sisü kerietho ki süki nu kehou derei süsie zawa, puo tsa zie lhou ki mho ki nu, ki tsi ki nu ki puo chülie di, süki sünu kehouya. Sidi Ruopfü nu u nei di tecu pro rülie mu, zuru kemerie, keriepfü nu sü zuru kra kuo sa. Di zuru sü themia ki, kemerie di zuruko kepfhü khri di siwa ye. Di kerieko süko sü, dze lu tuo, nei lhou, nieko, sa tsülie, ka, sa tsülie sü tha kesa mi ho. Sie, zie sa lhou nieko neilie nieko, uko kerietho ho. Sidi hieko zie sa lhou neilie, nieko, u kimia nieko hieko kerietho di hieko Christmas chü ru, u thu puo bie dia re, chü ru u thu vele keriepfü ki nu kikrie ru, neilie mu zie sa lhou nie sa, u nie thuo u thu zalie lho di, nei pe di u zie ke, uko nie zie kejü sa, themia jü sa. Sidi hieko mi thu puo bie pie Christmas chü sü morei, süsie mechü kezha tha ne mha tsü di, chüchie süko hako peku za di, ketha sü ze ru, ketha chüu tei se ta, puo kuthie nuoko mhako vo ro u tei se ro, chüchie so so khaza di, khaza tüsa pie, rha pie, hieko kiki, khanhü kehieu ba ta, khanhü süsü, kehie, kezeyuwa pfhü rei ta ya de kezeyuwa pfhü mo zo, cie the pie, chüchie so sa sa, kapha sü. U tei se ba di, sü kapha sü la, sila mo. Themia kechü kenyümia phe zü sa mia puorei kehouki nu mha kevi chü rei phi sa mo, u mha rei kevi chü a zo, keta keduo rei se kevi chü tuo a zo derei, vo sü rei si ba mo di vo. Sievi kimia, la ba me nuo puo sa, la rei kehou zhü ra. Puo lie nu tuo di, kevü ha vo rei di, mha kevi chü di pie khise kehou nu khashü di, a nei ze tuo hienie sa, mia, mha kevi chü a zo ba rei hienie sa puo thaza pfüta mu hienie keze kepazha si süsü hienie kepazhalie. A ya le ya di, a nei thatha kita. Hare, mia sa kevü zha tuo vo ro, kevü vi se rei tuo vo zo. Mha kevi chü süta uko, a bu ketsa vo ta thu tsü tuo, mhatha tsü tuo di. Puo kevü suo chü hienie kazha di, hienie nei tuoya. A bu suo sü rei ka se tuoya la ba me nuo puo. Ne kerie za ki, ketha pfü belie nuo puo. Sü, za kerü za puo die tho thor za. Piazü khrü di, piazü mu alu khrü si di, alu mu piazü sü, alu sie si se puo tuo mo, sie piazü, si kenie, sie puo kitho kerü tsüvü di, pri kenie se sa di sü vo ro. Mha kevi chü, za kerü za puo si, puo suo khashüya. Hü di u tuo cü mia chücie ha. Se vo rei za kerü za puo ba rei manga rei tia derei, mia die tho thor za ha. U nei thor di si di. Ketha belie nuo puo rei se si tuoya hieko kerie ki. Mia kenuo ta sü mha kekra, mha kevi kekra chüte, tsiedo süte di. Pu kekra lhote di kerie ki sü. Dzü puo puo di. Rüzie chülieya za tuo di, mia puo rei mha puo sa le sü ro, meyie meluoluo mha, u nei thor rü mha. U kehou sü, ruopfü kehou, ruopfü ze lhite chükelie kehou ru. Ruopfüu pie lhite chülie morosuo. Süla Khrista rümia kehoupuo shierei U Kepenuopfü mhasi mhale pie uko tsü, kevi kesuo ro nuoko tsü ro, Ukepenuopfü bu kerieu shülie di mha kehoupuo nu rei, kenourhei mu vi mu sürho di. U mhasi mhale rei kevi kesuo ro rei u tsü ro se di Kepenuopfü ze, kehou ra tuo ro Kepenuopfü ze kerüchü tuolie morosuo we.